Alright, welcome back with me, Renaldi Gilbert. Ini konten pertama dari Curah, Curhat Rahasia. Kenapa ada konten ini? Jadi, kita so ba-story di Instagram, kita bilang, "Curhat-curhat yuk, mungkin ada unek-unek selama ini yang terpendam, nintau mo kasi cerita pa sapa, cerita kamari." Tenang, nama foto profil pasti akan disensor. Dan sudah banyak sekali orang dari berbagai macam masalah telah menceritakannya. Di sini kita akan sama-sama mereaksikannya. Karena ini adalah konten Curah, Curhat Rahasia. Woi, bos yang budo di kantor. Kiapa ngana nda bayar tong pe lembur? Ujang tenga malam masih di jalan, kong ngana coret tong pe absen. Dapa bos jaha berarti ngana, bro. Ya, untuk bos lah, tolonglah lebih peka terhadap karyawan, ya. Ini karyawan ini bacerita busu di belakang. Aduh, yang bos-bos ini umur pende. Dapa sumpah. Kak Opo, ta pe paitua baselingku. Kong ta da se maaf. Baru langka satu bulan, dia so baselingku ulang. So lala skali kita, mar kita siksa mo balapas pa dia. Ta pe sayang skali pa dia, tamba lei torang dua satu skola. Masih skola, satu klas. Pe mar baku dapa tiap hari, mar ta so nintau mo bawa di mana ta pe hubungan, so lala skali, mar siksa belum bole balapas kita. Ya, memang, untuk melepaskan hubungan dari orang yang torang sayang memang siksa. Karena torang sayang, ya toh, torang mo bertahan sama deng torang da polo duri. Jadi, ta pe saran for ngana, ade yang masih skola ini, lebe bae ngana lapas pa dia. Ngana akan diratukan oleh laki-laki yang tepat nanti di masa depan. Alright? Lapas pa dia skarang. Ngana pe saki di saat lapas itu akan jauh lebih kecil daripada ngana pe saki ngana mo bertahan. Ngana bertahan terus, pa saki, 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 saki terus. Memang konten Curah kali ini memang baru pertama kali. Konten Curah langsung dibandingkan dengan konten-konten yang memang curah, curhat rahasia. So mo 3 bulan nda terima gaji. Kalo Desember ini lei belum terima gaji, dalam nama Tuhan Yesus, ta so mo kaluar dari lingkaran setan ini, dari so 2 tahun kita di situ. Kaluar, darling, kaluar, kaluar. Itu so bukan karja itu, 3 bulan nyanda maso gaji, bukan main, bapa sombayang tolong 3 bulan. 3 bulan nyanda maso gaji itu, depe nama perbudakan, itu bukan pekerjaan. Kaluar, tamang. Jang ngana so mo lebe lala ngana da buang-buang ngana pe tenaga, to semakin lama ngana karja situ, semakin banya ngana pe gaji yang takumpul, semakin banya lei kong dorang nyanda bayar. Lebe kaluar. Kemarin putus cinta, kala bataru, kempes ban, sandiri lei di kubur, so lapar, serta sampe di rumah, so abis nasi, pi bli Supermi, nintau gas lei kote so abis. Wai. Nintau ada soe-soe apa ngana. Samua penderitaan dok ngana so alami di muka bumi ini. Sebenarnya nda mau panjang lebar, Pox. Cuma ini komang so talebe. Masa torang di lorong dorang beking sama deng orang asing? Masalahnya di sini, Pox, kita Jerman, oke. Kong satu lorong ini Argentina. Sedangkan mo batogor nyanda ada do pa kita. Tolonglah jangan terlalu fanatik, eh. Piala Dunia cuma 1 bulan. Ngoni da baku birman so deng taong. Inga itu birman mo lia pa ngoni, kalo ngoni anfal saki ma, mo bawa pa ngoni ka dokter birman, eh. Jadi, kalo cuma Piala Dunia, masa fanatik bagitu kong sampe nyanda togor. Kak Opo, bagimana ya mo bilang, ta da paitua mar susa mo jao dari depe mantan. Ai, baru depe mantan aja badusu. Ih. Ah, pokoknya dari awal jadi sampe skarang salalu baku mara karna dorang pe kontak yang dulunya baku dapa deng tidor sama-sama. Kalu nda baku dapa deng kita, skarang baba VC deng batelfon plus bacet. Ta bingo sih, ta masih mo lanjut le atau nda. Jangan! Jangan pernah jadian dengan orang yang belum selesai dengan masa lalunya. Itu seperti jadian dengan setan. Keluar dari lingkaran itu, perempuan. Keluar. Saki no memang depe bekeng-bekeng, cuma pas kita bilang putus, dia nimau. Tambah le, dia tau ta pe kos deng ta pe rumah, jadi bingung mo balapas bagimana. Aduh, dia tau ngape. Jalan satu-satunya adalah komitmen untuk putus. Stop ganggu pa kita, bajao ngana, bajao pigi jo deng dia, pigi deng tai-tai. Pas le depe mantan da bafollow pa Kak Opo. Ah, jangan ngoni bawa-bawa pa kita dalam ngoni pe masalah hubungan, eh. Pas le depe mantan da bafollow pa Kak Opo. Semoga lia kong so bole bakira jo, eh. Oh, bakira, eh, mantan. Depe mantan bakira ngana. Ada otak ngana, ngana, dia sudah ada pasangan baru, ngana mo ganggu-ganggu. Maso-maso chat pa kita bilang terakhir, terakhir, terakhir. Mar nda ada depe akhir. Memang kabal tu manusia tu. Dia bilang kita bocil, hele kan torang dua cuma beda 2 taong sto. Mar biar jo. Cuma kwa curhat ini, sapa tau da lia dia, da lia. So bole bakira jo ne. Ai, bocil-bocil bagini mar ta pe muka nda sama deng tanta-tanta. Oke. Ngana do da bacurhat satu kali baterek. Memang, betul, terek. Tambah terek depe mantan tu dia. Mar ya, mo percuma le mo terek depe mantan. Mar kalo dia masih suka depe mantan, berarti ngana sebenarnya so salah jadian. Se tinggal pa dia. Seburuk-buruknya hubungan toksik, lebih baiknya usah jadian dengan hubungan yang belum kelar dengan depe masa lalu. Bangka hati, bangka dada, semua bangka. Bangka hati, bangka dada, bangka mata, semua bangka. Bangka semua, pokoknya bangka-bangka ngana. Kita deng ta pe laki datang merantau di Jakarta. Kita pe laki kerja mar gaji cuma 1 bulan, yang depe 4 bulan punya belum. Oh, gaji baru terima 1 bulan, 4 bulan sebelumnya belum. Oke. Desember tanggal 4, sudara samua so minta oleh-oleh. Do, ya. Itu tu beking saki kapala, sis. Dorang nintau kita ini di ibu kota kurang manangis-manangis karena kerasnya hidup di Jakarta ini. Kita kamari karna mo bateman deng suami, mo cari kerja di sini. Oke, mar kita nda dapa-dapa kerja. Jadi cuma bakuat deng laki pe gaji 1 bulan. Deng torang pe doi simpanan pas kamari. Ini saja mo pulang, cuma kita sandiri rasa mo manangis, mo se tinggal suami di sini karna so tau bagimana susahnya hidop di ibu kota. Yalah, teruntuk sudara-sudara, tamang-tamang di Manado, pake otak kalo minta oleh-oleh, eh. Karena ngoni pe sudara lei ada berantau itu belum tantu ada simpang doi banya. Karena dorang pe simpanan laeng for dorang pe hidop, dorang pe simpanan laeng for dorang pe makang. Bukang for oleh-oleh for ngoni. Kasiang sudara-sudara. Laeng kali yang bikin malas orang pulang dari merantau adalah oleh-oleh terlalu banya. Saki kapala binatang. Dong pikir tong di Jakarta sana do so setara Hotman Paris do eh. Oh, ini masih ada banyak skali ni, ratusan ini orang kirim pa kita di Instagram. Pokoknya follow jo pa kita di Instagram ya, supaya kita bole baca ngoni pe curhat-curhatan ya. Kalaupun ngoni mau cumu nama, sensor depe nama atau ganti depe nama jadi apa ke, Mister X atau apa, kita baca ulang ngoni pe curhat-curhat yang sangat seru-seru, masalah hidup atau apa ke. Pokoknya semua ngoni cerita pa kita di Instagram. Pokoknya DM di Instagram, pasti kita baca, alright? Sampai jumpa di video Curah berikutnya. Curah, Curhatan Rahasia. Let's go.